Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kite bebujang Gayo atau salam ken beberu Gayo, si ara i Takengon, Bener Meriah, khususe i Gayo Lues. Besilo ni ke merah diken tan anu, kite uke WA corona. Kite uke IG corona mien. Kite uke Facebook corona mien. Jadi kite beluh ku bur ni karena Bapak Presiden peh lagu noya ne cerakne, enti murum-murum. Jadi besilo ni seserengku ini was ni anu ni kah, empus ni, nyedingi bako. Kati terhindar le kite ari penyakit corona. Nume merana, ike merana lain mien, apalagi terkena. Ike sesereng te was bako ni, gere tertular penyakit corona. Nengon ceding ni bako ni pe ken nge diri nengon ni aka. Nge unang jangut ni aka mungkin hiyo. Hiyo model. Ya tan mulo ini kati terhapus penyakit meranai. Hiyo model. Ike ya tan ini ulunge mujroh. Gere kona virus corona bako te ni pe. Karena ini maeken, yoh, kam gere betih kam. Ini masa depan. Ike corona, corona ngkarat, corona gere ara artie kite. Ini ne bersihi wa. Oya mu arti kengon. Betul i ceding ni bako ni pe. Mungkin oya nguk kusawahan ku bewene beberu bebujang i Gayo ni kah. Enti terpikir tu kam ken penyakit corona, usahanya itetah. Jema kerenya bayak, kite ne kerenya ya bini model hiyo. Ike gere itetah usaha, kune miara kite, kune kenye merana kite ne. Lah, alah. Ya, beberu bebujang, tetahnya usaha. Boh, kusawahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.